Kitabu cha Athawali a Hiri, muryango ni wa 5. Namani anahozwa mahana. Bai Namani, jemedari wa jeshi ra muthawali wa Aramu, were ni mut'u mubomu mbere za bwanawe, mut'u wa kumanyikana na kuhishimiwa, kwa kukala Bwana waip'a ushindi Aramu kukirira kwakwe. Namani were ni mut'u shujaa, ela were ana mahana. Vikara kahi za uvamizi wao mumwenga, Aaramu were mahala mateka musichana muthithe kula kahi za ntsi ya Iziraeli. Musichana yuyu akikala anamuhumikira mukaza Namani. Ye musichana akimwamba ye mukaza Namani, "Kala ye bwana wangu anadima kumona ye nabii ariye Samaria, angamuhoza go mahanage." Namani achenda kwa bwanawe, achendamwambira garyahu arigokala adzanena ye musichana wa kula Iziraeli. Ye muthawali wa Aramu akidzigidzya akiamba, "H'aya enda, nami nindamuhumira baruwa ye muthawali wa Iziraeli." Bai Namani akihala talanta 10 za fedha, shekeli 6,000 za dhahabu, na mavalo 10, akiuka achenda. Achenda na yo baruwa hatha kwa ye muthawali wa Iziraeli, nayo were inaamba vivi, "Baruwa ii indihokufikira, manya ukale namuhuma muhumiki wangu Namani kwako, ili umuhoze go mahanage." Ye muthawali wa Iziraeli arihoshoma yo baruwa, watharura nguwoze akiamba, "Kwani mino ni Mulungu, hatha nikale nadima kwalaga na kufufula? Kwanoni yuno mut'u adzanihirikira mut'u nimuhoze mahanage? Lola zho animalazho ndani." Ela Elisha mut'u wa Mulungu arihosikira kukala ye muthawali wa Iziraeli adzatharura nguwoze, wahuma ujumbe kwa ye muthawali akiamba, "Kwanoni udzatharura nguwozo? H'aya muriche ye mut'u adze kwangu, naye andamanya kukala Iziraeli kuna nabii." Bai Namani achenda na farasiye na magarige ga farasi, na achendaima ho muryangoni ha nyumba ya Elisha. Elisha akihuma mujumbe achendamwamba, "Enda Jorodani ukoge k'ana fungahe, na undahola na mwiriwo undauyat'o." Ela Namani akitsukirwa, na akiuka kuno anamba, "Hatha nidzaona andambola adze aime na aihe dzina ra Bwana Mulunguwe, gonya akize mukonowe dzulu za ho hat'u hakongo, na anihoze go mahana. Samba Abana na Faripari, miho ya Damesiki, ni midzo kuriko madzi gosi ga Iziraeli? Kala ni kuoga, ningaoga kare kuko nikahola." Bai akigaluka, na akiuka atsukirwe. Ela ahumikie makimuthuwa makimwamba, "Baba, kala ye nabii adzakwamba uhende ut'u ubomu, k'ungauhendere? Vino adzakwamba enda ukoge uhole, unashindwa ni noni?" Bai Namani akitharamuka ko Jorodani, achendaoga k'ana fungahe, here arizhoambwa ni ye mut'u wa Mulungu, na akihola. Mwiriwe ukiuyat'o, ukikala here wa mwana mutsanga. Gonya Namani na ahumikie osi makiuya kwa ye mut'u wa Mulungu, achendarungarara mbereze akiamba, "Vivi be nidzamanya kukala k'akuna Mulungu dhunia ndzima isihokala kahi za ntsi ya Iziraeli. Vikara nakuvoya uhokere zawadi kula kwa muhumikio." Ye nabii akidzigidzya akiamba, "Ujeri wenye, here ye Bwana aishizho, ye nimuhumikiraye, sindahokera chochosi bule." Idzaho Namani wamusitira, Elisha k'akubalire bule. Bai Namani akiamba, "Kala k'undahala, navoya mimi muhumikio nigerwe mitsanga ya kuthosha kutsukulwa nyumbu airi, kwani kulaizira rero, mimi muhumikio sindamboza kaheri sadaka za kocha hedu sadaka nyingine zozosi kwa mulungu mungine isihokala kwa Bwana. Ela Bwana nanisamehe mimi muhumikio kwa ut'u umwenga, hatha nami nizame mumo, navoya Bwana anisamehe mimi muhumikio kwa ut'u uwo." Elisha akiamba, "Enda na dheri." Ela Namani arihokala k'adzangwe kufika kure, Jehazi muhumiki wa Elisha, ye mut'u wa Mulungu, waaza akiamba, "Lola, bwana wangu adzamuricha Namani Muaramu, ende bila kukubali chochosi kahi za vit'u adzizhovireha. Ujeri wenye, here Bwana aishizho, ninamuthuwa malo akanip'e chochosi." Kwa vizho Jehazi akimuthuwa Namani. Namani arihoona anathuwiwa malo ni mut'u, wathima kula kahi za ro gari ra farasi akimudhana, akiamba, "Vidze ni dheri?" Jehazi akidzigidzya akiamba, "Ee, ni dheri. Bwana wangu adzanihuma niambe kukala adzadzirirwa vikara zhenye ni manabii airi kula ts'i ya mirima ya Efuraimu, kwa vizho anavoya uap'e talanta ya fedha na mavazi mairi." Namani akiamba, "Tafadhali, hala talanta 2." Akimuvoya Jehazi azihale. Gonya akifunga zo talanta 2 za fedha kahi za mifuko miri, hamwenga na mavalo mairi. Akiahika ahumikie airi, na makimuthangulia Jehazi. Arihofika ho kirimani, Jehazi wavihala zho vit'u kula kwa o ahumiki akizhangiza nyumbani, gonya akialaga nao machenda. Ela iye achangira nyumbani kumuhumikira bwanawe Elisha. Elisha akimwamba, "Jehazi, ulahi?" Jehazi akidzigidzya akiamba, "Sila kut'u mimi muhumikio." Elisha akimwamba, "Vidze wakathi ye mut'u adzihokala anathima garini mwakwe kukudhana, sikalire hamwenga nawe kahi za roho? Vidze uno ni wakathi wa kuhokera p'esa na mavazi na minda ya mizeituni na ya mizabibu, kiche na kilume? Vikara, go mahana ga Namani gandakugwira uwe na kizhazicho, hatha kare na kare." Bai Jehazi akiuka mbere za Elisha kuno atsetsetse mahana here theluji.